Moin, Sünnschien! Vergnögen mit Platt för Jung un Oolt. Dörpbummel. Vundaag is dat Wedder besünners schöön. De Sünn schient, man dat is nich to hitt. De Heven is blau mit 'n poor witte Wulken. Op'n Namiddag maakt de Grootöllern mit jümmer twee Grootkinner 'n Bummel. Se wüllt Hauke un Heike dat Dörp wiesen. „Dat is us Möhl, dat Wohrteken vun düt Dörp. 'n Hollännermöhl is dat. Wi nöömt ehr Greetje“, seggt Opa. „Mann in de Tünn!“, röppt Hauke un kiekt na baven. „De is basig groot.“ „Un bannig oolt is se, us Greetje“, seggt Oma. „'n Museum is dat nu. Dat schullen wi us eersterdaags tosamen binnen ankieken.“ „Is Greetje öller as du, Oma?“, fraagt Hauke. Heike kiekt ehr lütten Broder wreed un schenant an. Man Oma un Opa lacht. „Greetje is wat öller as ik, mien Schieter“, seggt Oma un strakelt Hauke över'n Kopp. „Dat ole Möllerhuus blangbi höört ok mit to dat Museum to“, verkloort Opa. „Un dat ole Backhuus dor achter is nu 'n Gasthuus un Café“, seggt Oma. „Dor kriegt ji later 'n Ies, wenn ji dat wüllt.“ „Köönt wi us nu mal de Kark ankieken?“, fraagt Heike. „De is so smuck.“ „Ja, denn man to“, seggt Opa. „Wo oolt is de Kark?“, fraagt Heike. „Tominnst 400 Johr“, antert Opa. „Se is ok de Kark för annere Dörper neegbi.“ „Wi köönt ringahn“, seggt Oma. „De Döör is över Dag nich toslaten.“ Heike un Hauke maakt de sware Döör apen un loopt binnen rümmer, kiekt un wunnerwarkt. „Och, binnen is de Kark noch smucker“, seggt Heike. „So, Kinner“, röppt Opa na 'n Wiel, „un nu mal los na't Café.“ Later sitt de veer ünner'n groten Eekboom bi'n olen Dörpsoot un eet Ies. Dat was 'n moi Namiddag. 'n Bummel mit Oma un Opa un lecker Ies. Tschüss.